Fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō takotou kātaki ki te ʻaluʻaga pea mo te kumi logo ʻa tātou ki te vahaʻa ʻaeni. ʻE tou palalau ai leva ʻo ʻuhiga pe pea mo te maʻuli fakakau hiva. ʻE tou fakatahi ʻi te ʻaho nei pea mo te pule lahi ʻo te ʻu kau hiva ʻo te palokia ʻo Hihifo, palokia ʻo Sagato Petelo pea mo Sagato Paulo, ia Sosefo Tolikoli. Sosefo, ʻuluaki pe au fakamālō atu, mālō ia tau kātaki pea mo te maʻu mālōlō pe foki ia ʻi te ʻaho nei. ʻIo foki. Mālō pe Soana, te maʻuli pea mo te kātaki mo te maʻu pe ia te ʻaho foʻou ʻaeni. Feafeaʻi te fakafehoanaki ʻo tou temi, he mahino foki ia ʻe tau gāue ke gāue ʻi te malaʻe vakalele ʻaeni ʻo tātou, pea ke toe haʻu foki ʻo toe faʻufaʻu atu ia te maʻuli fakatahi ʻo te ʻu kau hiva ʻo te palokia, Sosefo? ʻIo Soana, ʻe ke tonu. Ko te fakaʻaluʻalu leva ʻae ʻi taku kua liliu ʻa ko te takitaki ki te ʻu kau hiva ʻo te palokia, neʻe au tokaga ʻaupito. Koteʻuhi he ʻe ʻi ai taku kiʻi gāue, toku maʻuli fakafāmili pea mo taku tauhi ki toku fāmili, pea neʻe au fai pe he faʻahiga fakatuhatuha pe, pea mo au sioʻi ia te faʻahiga fakahaʻele ʻo te ʻu kau hiva ʻaia ʻe ono ʻo te palokia ki tona faʻahiga gāueʻi fakatuhatuha ʻo te temi. ʻE lahi te gāue neʻe tonu ke au fai, kaʻe au kole tokoni pe kia nātou ʻa ko te kau takitaki ʻo te ʻu kau hiva kehekehe. ʻIo. Pea feafeaʻi leva ʻi te ʻaluʻaga pea mo te fakatuʻutuʻu ʻo te polokalama misa ʻo te taʻu katoa, te ʻu kau hiva ʻaeni ʻe ono ʻe ke takitaki ki ai? Ko koe pe ʻae ʻe ke fakatuʻutuʻu pea mo te ʻu takitaki, ko koe pea mo te pule palokia, pe ko koe pe ʻae ʻe ke fai ia te fakatuʻutuʻu? Lelei Soana. Kua tā hiki atu leva ki te faʻahiga fakatuʻutuʻu ʻo te polokalama ʻo te ʻatu kau hiva ʻa te palokia. ʻE au pauʻi pe au ia te kau takitaki, ko tamatou fono fakatahi mo te pule palokia, pea matou sioʻi ai leva matou ia te polokalama. Ko te polokalama ʻo te ʻu kau hiva ʻa te palokia ʻe fai ʻi māhina ono pe. ʻIa muʻa la ia ʻae ʻo te hū mai e tātou ki te taʻu foʻou, ʻe fai fakatomuʻa ia te teuteuʻi ia ʻo te ʻu māhina ʻaia ʻe ono, Sanualio ʻo aʻu ki Sunio. Pea matou fakatuʻutuʻu ai leva matou te faʻahiga fakahoahoa ia māhina ʻaia ʻe ono ʻo kau hiva ʻae ʻe ono, mo patele, mo te kau takitaki ʻo te ʻu kau hiva ʻae ʻe ono. ʻIo. Pea ʻi te ʻu māhina foki ʻaia ʻe ono, Sosefo, ʻe mahino ʻe toloto ai foki ia te ʻu ʻaho lalahi, hage la ko te Pasikate. ʻE feafeaʻi takotou faʻahiga fakatuʻutuʻu ia te polokalama ʻaia ʻo te vahaʻa tapu? ʻIa muʻa tamatou haga fakatuʻu leva ia te Tominika pea ʻo vaevae ia te ʻu Tominika, ʻe matou sioʻi ai te ʻu ʻaho lalahi. ʻO vaevae te ʻu ʻaho lalahi ki te ʻu kau hiva fuli. Hage la ko te ʻu ʻaho lalahi ʻe ke fehuʻi mai, mai Sanualio ki Sunio, ki te Petelo mo Paulo. Ko te ʻaho lahi fakaʻosi ʻaia ʻo māhina ʻae ʻe ono. Pea matou haga leva matou vahevahe, pea hoki ʻosi, pea hoki programmer leva ia te Tominika mahani ki te ʻu kau hiva ʻaia ʻe ono. Pe ka hage la lolotoga ia te ʻi māhina ʻaia ʻe ono, ʻe ʻi ai he kau hiva ʻe feala ke felāveʻi mo he faigataʻaʻia tafito mo te polokalama ʻo te misa te Tominika. ʻE feafeaʻi ia te faʻahiga fai ʻo te ʻu felogoi, ke ʻi ai foki he kau hiva ke ina hoko atu ia te hiva ʻo te toʻotoʻoga ʻaia? Koe Soana, ko te koga leva ʻaia ʻe tautau hoko pe, ʻa te kau hiva leva ia ʻae neʻe fakatuʻutuʻu ki te ʻaho ʻaia, tana fakahā mai tona faigataʻaʻia kia au, pea ʻaʻaku leva ia ki te kau takitaki, au toe fakamaʻopoʻopo ia natou, koteʻuhi ke matou toe sioʻi ʻi he faʻahiga fakatuhatuha pe leva, ʻuhi ko te kau hiva ʻae ʻe ʻi ai tana faigataʻaʻia mo lena hiva, kaʻe matou toe sioʻi ai leva mo fakalogo ki te ʻu kau hiva, te ʻu takitaki, kaʻe natou loto lelei pe natou ke natou haga ʻo fakatō te ʻaho lahi ʻaia, pe ko te Tominika ʻaia, ʻa natou pe ʻa natou, ʻa te takitaki pe ʻo te kau hiva ʻaia ʻe ina ui mai: ʻE au toʻo au ia te ʻaho lahi ʻaeni. Logo pe te kua fakatuʻu ia te polokalama ʻae kua, kaʻe te ka haga lani ai matou ʻo modifier fuli, ko te tahi ʻaia gāue. ʻE fakalogo pe leva ia ki te kau takitaki, hona loto lelei ke ina ui mai, tuku la ia te ʻaho ʻae faigataʻaʻia ai ia te ʻu tehina ʻae, tuku ia kau toʻo au. Pea ʻi te ʻaluʻaga pea mo te ʻu fakatuʻutuʻu ʻaenī ʻo te polokalama gāue ʻaenī ʻa koe pea mo te ʻu kau hiva, Sosefo, ʻe mahino foki ʻe lagi feala pe kua ʻi ai hakotou kau hiva fakapalokia fakatahi, pe ke tahi nofo pē ʻi tona kau hiva fakakolo. ʻIo, Soana, ʻe ʻi ai te kau hiva ko tona ʻuhiga ʻe māʻopoʻopo ia te atu kau hiva fuli ʻo teuteuʻi ia he ʻaho lahi. ʻO hagē lā ko te ʻaho ʻaenī ʻo koutou, Sagato Petelo. Hagē lā ko te Petelo mo Paulo, Sagato Petelo mo Paulo, ʻe fakalogo pē leva ia kiā mātou kau takitaki mo pātele, ke mātou haga ʻo teuteuʻi ia te ʻaho ʻaia. Pea fakahā leva ia kiā ia ʻaia ke hōmuli pē lā tana kau hiva, kae hiva fakatahi e te palokia. ʻE mātou felogoi pē ʻi te meʻa fuli pē hoko. ʻIo. Sosefo, ko ʻenī kua mahino mai ia te ʻaluʻaga pea mo te fakatuʻutuʻu ʻo te polokalama ʻo te ʻu misa ʻo te ʻu Tominika, pea mo te ʻu vāhaʻa mo te ʻu ʻaho lalahi ʻo te palokia ʻaenī ʻo Hihifo. ʻI te lakaga ʻaenī, koteā te koga ʻe feala ke ke logoʻi mokā ke ʻalu ʻo kau ki te hiva ʻo he toʻotoʻoga ʻo he misa ʻi te Tominika pe ko te vāhaʻa? ʻIo, Soana, ʻi toku ʻuhiga tokotahi ʻoʻoku, kā au kau ki he toʻotoʻoga ʻe au hiva ai, peʻe ko he kau hiva ʻaē ʻe na hiva, ʻe au fiafia ʻi taku logo ki te fakamālotoloto ʻo te teuteu neʻe fai, pea mo te agaaga ʻo te faʻu ʻo te ʻu hiva mo te ʻu fasi. ʻE au fiafia ki ai, tona ʻuhiga ʻaē he ʻe nātou logoʻi e te kau hiva ʻaia, e te hahaʻi ʻaia ʻe hiva, ia te ʻaoga pea mo te maʻu ʻo tāfito ʻo mātou ʻaē ko te ʻu kau hiva ki te ʻu toʻotoʻoga. Au fiafia ki ai, pea ʻe au fiafia ʻi tona ʻuhiga ʻaē ki te fakamālotoloto mo tanātou ʻiloʻi lelei pē, ʻe ko he ʻu faʻahiga gāue neʻe tuku age e au ʻaē pelesitā, kau ki ai mo te pule palokia pea mo tanātou māʻopoʻopo pē tuʻumaʻu. ʻIo. Sosefo, ʻe au tuku atu leva ia minuta ʻaenī ke toe mai, naʻa ʻi ai pē he ʻu kiʻi kupu fakaʻosi ʻe ke fia tuku age kiā nātou fuli pē ʻe kau ki te tauhi ʻo te ʻu toʻotoʻoga fakalotu, tatau pē ʻi te palokia ʻaenī ko Hihifo nei pea mo nātou pē ʻUvea nei pea mo Futuna foki, ʻo ʻuhiga pē pea mo te hoko atu. ʻIo, Soana, ko he faʻahiga tokoni mo he kole e au ʻi toku ʻuhiga takitaki ki te ʻu kau hiva ʻo te palokia ʻaenī, kae ko taʻaku kole ki ʻUvea nei mo Futuna kātoa, ʻe nātou pipiki ki te kautahi ʻaia, ki te vokasio ʻaia ko te hiva ʻo te toʻotoʻoga. ʻE au fakaʻamu pea au kole ʻi toku loto kātoa, kau hiva ʻo ʻUvea nei mo Futuna, ko totātou kautahi ko he kautahi fakalotu foki. Pea ʻe mole ʻui ke fakasiosio pē, pe ko ai ʻaē neʻe poto ʻi te hiva, pe ko ai ʻaē poto ʻi te musika, pea ʻalu ʻo pipiki ki ai. ʻE au fakaʻamu ke fakaʻaoga ia te ʻu kalasia neʻe foaki mai kiā tātou kāiga, ko te leʻo lelei pea mo te poto ʻi te hiva pea mo te faikole tāfito. He ko te hiva ko te tahi ia faikole ki te ʻAtua. ʻU faikole ʻaia ʻe tou ʻave ʻaki tatātou hiva ke foaki mai ia te kalasia pea mo te faʻa kātaki ki te ʻu famili takitahi pea mo te ʻu fenua ʻaenī ʻe lua ko ʻUvea mo Futuna. Kātaki ʻo tāpiki ki te kautahi ʻaenī, ʻu kau hiva kātoa ʻo ʻUvea mo Futuna. He ʻe ke logoʻi pē e koe tagata mo koe fafine ia te ʻaoga ʻo tou leʻo pea mo tau pipiki ki te ʻu kau hiva fakalotu ʻo te telituale ʻaenī. ʻIo, fakamālō lahi atu Sosefo, pea ke manuʻia foki te ʻaluʻaga pea mo te hoko atu ʻo tau gāue fakatahi pea mo te ʻu kau hiva ʻo tou palokia. Ko ʻenā lā kāiga mamata pea mo fakalogo mai ia te kātoa ʻo te kumi logo neʻe fakahoko mai ki te pule lahi ʻo te ʻu kau hiva ʻo te palokia ʻaenī ʻo Hihifo. Ko mātou tau ʻi henī pea mo ʻofa atu ai.